Sugurba. Gasi nyiro zoro, nyiro kara zoro, kude ba, o, na. Allez, libérez, libérez, caméra, c'est. Tu coupes le photo. C'est pas tout le monde qui monte. Là, les danseurs vont aller sur le côté. Allez, les danseurs ne montent pas sur le podium. Voilà. Alors. Reculez, reculez, reculez vite. Oh, ne debout pas, ne debout pas. Yeah, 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 yeah. DJ. Monsieur, s'il vous plaît. Avancez, s'il vous plaît. Mais ne parle pas avec ça. Merci, merci encore. C'est ça dont parlait le président la dernière fois, la solidarité entre nous, Burkinabés. Alors, merci une fois de plus. Ceux qui sont sur le podium, veuillez libérer le podium et on continue le show. Voilà. qui parle de toi, en faisant semblant de t'aimer. Non, je suis pas dedans. Ils vont te dire que je suis pas dedans. Quand tu te doses, c'est qui parle de toi, en faisant semblant de t'aimer. Non, je suis pas dedans. Quand il regarde autour de moi, y a plein de filles pour qui ne veulent pas me voir. En faisant semblant de m'aimer. Non, je suis pas dedans. La musique que tu vois en moi, c'est Dieu qui m'a donné. L'inspiration, c'est Dieu qui m'a donné. Mon talent, c'est Dieu qui m'a donné. Tout ça passe à l'autre de moi, c'est Dieu qui me donne la force pour pouvoir me battre. Les ennemis ne veulent pas me voir avancer. Non, je suis pas dedans. Non, je suis pas dedans. Ils vont te dire que je suis pas dedans. Quand tu te doses, c'est qui parle de toi, en faisant semblant de t'aimer. Non, je suis pas dedans. Ils vont te dire que je suis pas dedans. Quand tu te doses, c'est qui parle de toi, en faisant semblant de t'aimer. Non, je suis pas dedans. Parce que dans ma vie, nobody can stop me now. What give me power? I can't bless you because my mother pray for me now. I have no friend. I can show I am again. Again. House again. Car again. Music again. Master again. I'm in front. I have no time to look behind again. I am not in it. No, I am not in it. I am not in it. No, I am not in it. I am not in it. No, I am not in it. Two, two, six, my nigga, my nigga. Ils vont te dire que je suis pas dedans. Quand tu te doses, c'est qui parle de toi, en faisant semblant de t'aimer. Non, je suis pas dedans. Ils vont te dire que je suis pas dedans. Quand tu te doses, c'est qui parle de toi. Ha, ha. My miss is grow. I am not in it. No, I am not in it. I am not in it. No, I am not in it. What I know, I am not in it. No, I am not in it. Ndɔ, e wu fosi sile kamɔ, e wu poulet rôti sile kamɔ ki kweta. Ah, poulet rôti. Donc, cameraman. Kene basa ke poulet rôti. Abu mona lɔm bie yibere. Lɔm bie yibere. Basa ke ta wa. Tɔgɔ bɛ tara ka nyɛnge wo tara poulet ka bɛ poulet rôti. Ya, tɔgɔ ka nyɛnge ni. Mo baro kuso ni tam. E mo mo daki na. Ko baba nazi. Ki dɔ e mi nyasu mɔmbe. Ki mo si, ki mo tomo daro si de. Zemba Suleman tau, kolo zenti tau. Mo focus, nta gusom. Artist no, film nga dɔ. E ma mangala. Ki dɔ we be da me nyasu mɔm. Ki bwe ya mo tomo zro pa o de. E ma mangala. Zemba Suleman. Donc, e pour kama ke mo laga nyɔmɔ quoi. I mi nyasu na manga ya yo ele. Ale da bun wa. Kolo zenti. A pour kama laga nyɔmɔ quoi. Ah, ba wa ito. Lora manga we. Tomo, i me dema dɔ ke o. Ke be sa manga we. Ke ya pere wa hanye. Bure la da ga. Me manga we fo je. Ka da mo we. Oh. Sala tala na. Amo la fi da bo fi gai. No, wunto mo no mo kombala. Mo pa zeze msa ko mo ya. Hai, ya ho di ta na gwa nu mi ndoi. I banke kusi. A kusi menga. A kan luvunda yi. Voilà. Non, viens comment ça qu'elle voit. Telle mère, telle fille. C'est comme ça. Ah, a kusi. Voilà. Et puis, il y a ça, oui, il y a. A na kusi menga. Voilà, on cadenas. Mambi, a luvunda yi re. Voilà. Ambe. Ato. Kamo molo no, molo kin na, ki kala ya na luvunda samba na mo mala. Awa damai. Voilà, bisous, bisous, bye bye. On aurait dit dans moto, si tu as plus le, le feu, c'est juste un net. Mais pourquoi tu nous as mis décider tes décisions? J'ai précisé mes précisions pour réaliser ma passion, faire pousser mes racines pour atteindre la réussite. Burkina Faso au pays des hommes inter. Burkina. Ok, DJ, dose. Dose, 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 dose. Bonsoir à tout le monde. Gelu kada ileki. Budum, budu. Bisawa budum, budu. Bulugunim budu ye. Oroko tiga bon talabe. Okoro kui. Zemba Suleman na sina ni bone. Hɔrɔ kʋʋ y, hanɩ baadɩne, Zint le Béni naa sina nɩ bɔ wanɩ. Bulugum, bulugum, ma budum, budu, koya takika. Yaoto. On remercie tous ceux qui ont eu à effectuer le déplacement. On appelle ici à la place ceux qui ont l'uniforme de solidarité Bissa. On va faire les choses vite fait, bien fait. Féroce. Féroce est là ? Il est là. Approche. Ok. DJ, solidarité. Vermoni Alassane, responsable de Guinée équatoriale. Mamadou Didou Sara depuis l'Italie. Le secrétaire général, Yogo Pascal, Ridouane, solidarité Bissa du monde. On dirait pas des Bissa ici, hein ? Solidarité Bissa du monde. Ok, DJ. Balancez-moi le son. Nimba. Ça va aller. DJ. On va d'accord, retour. Tout le monde. DJ. DJ. Ok. Nehage leone. O dakoha. Inu mbehe. O dodo pele ka ho. Contrôle talema. Ah, merci, merci, merci. Merci. Alors, mesdames et messieurs, cher public, c'est vrai qu'on est pris un peu par le temps, mais on est presque, presque. Mesdames et messieurs, cher public, j'aimerais que vous restez tranquilles, car celui qui arrive, c'est du lourd. C'est du lourd, comme je vous l'ai dit, mesdames et messieurs, cher public, il est là ce soir. Le roi de sa génération. Saka o bara, les grands commerçants de téléphone. Merci beaucoup, mon vieux frère. Assalamu alaikum, baby. Y'a que toi, y'a que toi, champion. En plus, nous, c'est un long, long mérite. Pas une partie célébrité. Merci. Merci à toi, merci à vous d'être ici aujourd'hui. Merci beaucoup. Merci à vous. Que Dieu nous bénisse, que Dieu bénisse le Burkina Faso. Le Burkina Faso. Pourquoi ? Yabara ñintan kuwa. Yabara ñintan kuwa. Buru, buru, yabara ñintan kuwa. Mowa kuyaso, kasano ka kuyaso. Akuyaso, Burkina yele akuyaso. Akuyaso, kubebo ñane. Koko, koko, kubebo ñane. Aoya manga Burkina ro. Ey, ey, ey. Kasano ka kuyaso. Delegada, besekere, besekere, besekere. Ai, besekere. Como besekere? Sabe cuando besekere? Para la colonia besekere. Besekere, besekere, besekere. Sulemani da, sukuru sara, agu amanga. Sawa faira. Sulemani da, Sulemani da. Sawa yara. Ko tata ge ko. Sulemani da, tata ge ko. Ko tata ge ko. Ko ka ko ma ba ta ma ngai. Aba, sura ni ko no wa ni da. Yelere ni lo ino sa. Koro tatu wa wele kuwa. Koro tatu de beli kuwa. Je koro tatu wa wele kuwa. Amodo modo fri. Amodo modo fri. Amodo ya moya namba ma. Wusu ziba kara. Wule bine kara wusu lo kara bo. DJ, le beat, le beat. DJ, le beat. Mashallah. Mashallah. Mustafa Sare. Mustafa Sare. Mustafa Sala. Mustafa Sala. Mustafa Sala. Grâce à eux, tu peux avoir, étant ici, tu peux avoir une maison à Ouagadougou, à Bobo-Dioulasso, partout dans le Burkina Faso. Voilà. Avant qu'on ait clôture, mesdames et messieurs, si je me permets, j'aimerais vraiment donner la parole à ceux qui ont organisé cet événement. Ils sont là, je donne la parole à leur DG. Ʋ salon da buuri bɩ n jirli yirbəə naanɩ, ʋ leer busu, wɔɔ zɩrɔ bulee ʋ, wɔɔ da zannɔ bulee ʋ, wɔɔ cɔmma zannɔ bulee ʋ. Wɔɔ nɩ yaara buuri bɩ n jirli waa lʋgɛ. Ka nawɔ bɩ fir bɩ, feer nyɔɔ dɔmɩm ʋ, maa dɔmɩm ʋ, dɔmɩm nɔɔr bɩ, a lɔɔrɔ gɩ ba wa yogi, mais a dɔmɩm fir, k'a dɔmɩm fir bɩ, donc, a yɩ feer nyɔɔ kʋ ta ka wɔɔ kɩ, wɔɔ n'ʋ leer busu, wɔɔ bulee fir ba naanɩ, kʋ dɔ yaa wɔɔ pa, kʋ dɔ daa wɔɔ n'ʋ waa lʋgɛ. Bɩ ja ʋ bɩ, wɔɔ yɩ zaa yɛ n'a wɔ pa, kʋ wɔɔ délégué bɩr naa rɔ, ka mʋr, wɔɔ da zaa waa lʋgɛ, kʋ présentation ba wɔɔ nɩ, wɔɔ nyɩn nɩ yɩ, a dɔmɩm n'ʋ fir, fo wɔɔ n'a pa ka wɔɔ sɔ waa lʋgɛ. Ka wɔɔ zɛ ganda wa kan wɔ, a ga yin barka da kɔɔ sɔ. Wɔɔ ta n la to wɔɔ ba jɩnjam jɩnjam nɩ, kʋ feer nyɔɔ dɔmɩm bɩ, kʋ feer nyɔɔ yaa bɔɔla jire na dɔ kʋ bɔ ɩ na pɩm waa lʋgɛ. Bɩ mim to bɩ, kʋ sin jara jɩnjam jɩnjam nɩ, zi wɔɔ bɩ, jinu bɩ, tan sɔ waa lʋgɛ. Wɔɔ nyɩn nɩ yɩ fir, a dɔmɩm n'ʋ fir, a première édition ʋ fir, na pɩm ma Africa Culture. Africa Culture bi, bi yi sawa go, zaman no ri nyinta na firi, donc bi mi to bi, wo ko ye, ko pe ka wo ni, ka wo jaw. Africa Culture wo boni, bodo, bom, Africa Culture, Africa Culture bi, a première édition na firi ya wo, ka artiste ro wo, a promotion ba wa loge. Ka waje ka Africa Culture. A président a sobe, be na pe ma Yakuba, Nombré Yakuba, na pe ma Petit Nombré. Donc, wo ko ye ka waje ka. A vice-président na pe ma Zakaria Banda wa loge, mo mo ngam président. Donc, ka waje so. Bi jaw be, a chargé d'organisation be. A consulté Burkina a zone nouveau, a mere dialogue ban ka artiste ro wo ke na pe ma Nombré Dauda so wa loge. A wa zɛb a ka bo so. Donc, Africa Culture be, a zan no wo, go ni ngo ko yi sawa go, ko Africa Culture ma be, yi nyinta be, boro zan no wo na. Donc, nyi ze pore woni, wa doga da wonu, doga ya, wo pa wo yo barka da wo yogo, wo tan lat lat ko jimun da na yogo yogo be. Ko mi ka wo gitar no wo, ko na si no, na le fo zula so pore wa na. Kana yirba rew, kana yirba rew. Mo i barka dan zama ben hay, bo biye ku ya gansa no mbon na, ko na wusi ni liw kan laafi ke. Artiste ro ko liw ku na so ka be wo gure da be so be, wusi ya, wusi gele ni kan laafi ke so. Fe do na ka mena, mo a yem, wa biye pa, vraiment, ko doga da wo, ko ka, kina. Fer fer na fo ni kan pass ban bo be, ko Burkina ka be nyinta, nyinta ko wo na na fer na be. Ay, a be nyinta fer nyo kan wo ki so. Mais, mo a yela pa, pour une minute de silence, à observer, ko le bo ni ngo ko leka wo le bo. No leka wo le, wo gi no wo ne jinjabi. Wallahi, une minute de silence pour ces gens-là. Bisamba be linke so be, mo yarman naman. Bisamba be, wo na hay, wa biye kan Bisa dindam be Bisa ni mi. Yala dende mim, bisamba be a dem a be hin ya. O to ko wo ka kuma, ka yimbo wo ta le. Mais fer fer na mo fer nyinta, bisamba be linke o. Parce que bilda le biye, a gale hin ya fo na le den den na. Zama be bon na le kina so. Mo i barka da i bawo. Ginda mama ne, mo dam mi bawo ta la pe. Donc, mo ya yele ko cérémonie bi kana continuer menga. Mara, kana continuer menga. Wonna bonno loro i yogo. Wo besoin ban la be ko wusu tra faciliter won so. Bo dama ko o boronde. Mo i barka dam. Mbwere mi ngule manga ke se ba, la re ba ke dale banana. Donc, ambar mo leo, kuma pe boron wusu fo barka dango. Parce que boni na ni zi général normal. Fondateur, quoi, Maradona. Maradona ro wa gangana ba wala wa ka gawe. A be na. Non, guam ka waje ka. Ouais. Bwa yena nama. Parce que a menga sababu, e menga wuti idée be, ana sana dindan, ona jebana, jebana. Mais a wo loi. Boro funi ke be boro na be. Be wo le waraya. Mais wona do kun kana wuti le. E be na wuti na. Ba wo je mari on le ko bo bor ka ba ba man ko de gawa. Emmanuel, eh, top ya, wusun ne jinne gwa be, eh. Wusu, wusun ne kana panga be ne. Mo ko mo la na, ko mo na lo man na kwan ne zem. Ko gwa ya ka mo na na shi ne kunta won, ka mo na won tama. Ba na won ne kumi ira bobo. Emmanuel, eh. Garagara fo mo yena ga vanta gota pos ko ga kondo sinde. Bele doro Francis Jere ko na panama jembe. Dunia jili entrepreneur jitara amu bi doro ya dan wodo. Jin ka mo na kumu wa pia pia aba mo na wor wor wor. Illa mara yo. Illa mara yo. Illa mara yo. Awa de yo yo. Kantara ya. Emmanuel. Kugusu, eno lo ke ba ma, ebe tomo wa mo ni be se tena. Nyen tomo wa la lo legi ye kuba shimba ni mwada, mo salma ya mo ta yo. Emmanuel Chere. Jitamba, jitamba. Ah, wa wa ka bole zir. Kusin Zampoli. Kusin Zampoli. Bere kansa Zampoli. Pasin Zampoli. Awa manga fondateur. Afrique mi kitiru. Omo boro bili. Mama mkanga zakare na. Zakare bandawo. Patariña na sema kota. Kere mi guru ba de kirma. Visi president loi. Idala kamona danga. Nombori ye kuwe be. President. Voilà. Komasa le ye kuwe loi. Zakari wa bwana kamo. Seng. Zakari. Banda yere. Nzakare, nyaga sema kota, uru bada kirwa, ha, ndo kamire, da buwo, da buwo, fon kirwo, kirpore, kirpore, da yomba. Nzakare, mwana bene, ye kuwe be, namburi be, komasa le be, karigi le be, da kona dala be. Amre, amre. Kona tere. Ye, ye kuba. Yakuwa. Moya donna. Ka bora waba dama. Moya donna, da woda na. Ka bora waba dama. Bonza ya wapa. Nalo woko yuno. Mo dare sanoni. Kware zentolo. Sena sayo banyana be. Mwana Afrika. Sena sayo. Sotana. Wala sena sayo. Sayo. Home for that. Ya wona yoko.